ଗାଇସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ ଗାଇସ୍। ତ ଆମେ ଦେଖ, ଇଟା ପ୍ଲାଣ୍ଟ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ନ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଇଟା ପିଲାମାନେ ବସିଛନ୍ ସବେ, ଦେଖି ପାରୁଛ। ଏଇଟା ହଉଛେ ବଙ୍ଗାଳୀ ପିଲା। ଆଉ ଏନ୍ତା କିଛି ଅଛେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଏଇଟା ପାୱାର ପ୍ଲାଣ୍ଟ ପଲେଇ ଆଇଲାନ, ଏଇଟା ବଏଲର। ଆଉ ଆମେ ଏଇଟା ପଲେଇ ଆଇଲୁ ନ ପ୍ଲାଣ୍ଟ। ଏଇଟା କେତେ ସ୍ପିଡ ଯାଉଛେ ଦେଖ, ବତଉଛେ, ମିଟ୍ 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 କହୁଛେ। ରୁଲ କହିଛେ 20, ଲେକିନ ମୁଇଁ ଯାଉଛେ କେତେ? 18, 20, 21, ଏନ୍ତା ବତଉଥିସି। ଆଉ କାଁ କର୍ମା କହ? ତାର କଥା ମାନଲେ ହେବା? 20 ବୋଇଲେ 40 ଥି ଚଲ ସବେ, ବୁଝିଲ? ଏଇଟା ଗୁଟେ ଆମର ସାମ୍ନାନେ କାଲି ମନ୍ଦିରଟେ ବନେଇଛନ୍, ଏଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଏ ଗଛଟା ଛେକି ଦେଇଛେ, ନାଇଲେ ଦିସ୍ତାର। ଆର୍ ଦେଖ, ଜୟ ମା କାଲି। ଏନ୍ତା କିଛି ଅଛେ ଆମର ପ୍ଲାଣ୍ଟ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ତ ଆମେ ଏଖେନ୍ ଇନ TP5 ପଲେଇ ଆଇଲୁ। TP5 ନେ ପିଲାମାନେ 50 ଫୁଟ ଉପରୁ ମାଲ ଉତରାସନ୍। ଉତରାସନ୍ ତ ଏଗୁରା କହି ନି ପାରନ୍ କିଛି, ଆଉ ଯେନ୍ଟା କାମ ଦେଲେ କରୁଥିସନ୍, ବେଡ଼ା ରାତ କାଁ କରବ କହ? ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡିଓ ଥି। ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଆମେ ଘରକେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ନ। ପିଲାମାନେ ତ ରିଲିଭିଂ ଦଉଛନ୍। ଚଲ, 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 ଜଲ୍ଦି। ନି ଯାଅ କାଏ? ହେଦର ବ୍ୟାଗ କାଟି ଦିଅ। ହେଦର ବ୍ୟାଗ କାଟି ଦିଅ ହୋ, ଧର ତ, ଧର ତ। ଗେଟ୍ ଖାପ, ଗେଟ୍ ଖାପ ଜଲ୍ଦି। ଜଲ୍ଦି ଖାପ ହୋ, ଗେଟ୍ ଖାପ। ଓ, ଛାଡ଼ି ଦେଲ କାଏ ହୋ? କାଏଁ ଛାଡ଼ି ଦେଲ? ଦେଖୁଥିବ, ଏଇଟା L&T ବାଲା କେତେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ସାରିଦେଲାନ। ବର୍ଷେ ନୁହେଁ ହୁଏ, ଲେକିନ କେତେ କେତେ କାମ ସାରିଦେଲାନ ଦେଖ। ବହୁତ ବହୁତ ଶୀଘ୍ର କରୁଛେ। ଦେଖୁଛ, ଏଇଟା ପୁରା ବର୍ଷେ ହେଲାନ କାଏ କହ? ବର୍ଷେ ନି ହେଇଥିବାନ, 8-9 ମାସ ହଉଥିବା, ଲେକିନ କାମ ଦେଖ କେତେ କେତେ କରିଦେଲା। ବହୁତ ସ୍ପିଡ କାମ କରୁଛେ। ଏଇଟା ଗୁଟେ FRP ବନବା ବିର୍ଲାର, କାଣା କହିବି ଆଉ। ଦେଖୁଛ, ଏଇନ ବସ୍ ଚେକିଂ ହେବା ଏଖେନ୍। ସବୁ ବସ୍ ଏଇଟା ଢୁକୁଛେ। ତାକର୍ ବିର୍ଲା ବାଲେ ଉତରତ୍ ନି, ଆମକେ ଖାଲି ଉତରିକେ କହେସନ୍। ଉତରିକେ ବୋଇଲେ ପିଲାମାନେ ଉତରିସନ୍ କତ, ମୁଇଁ ତ ନି ଉତରେ। ଆଉ ଦେଖୁଛ, ଆମର ଏଇଟା ଝାରଖଣ୍ଡିଆ, କେନ୍ତା, ସବୁ ଠିକ୍? ଦେଖୁଛ, ଏଇଟା ଉତରି ଉତରି କରି ଯାଉଛନ୍, ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ବେଗ ଧରି କରି ଯାଉଛନ୍ ତ। ଏନ୍ତା ଉତରି କରି ଯିସନ୍। ହେରା ଯାଉଛନ୍ ଦେଖ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖୁଥିବ, ଏଇଟା ପଲେଇ ଆଇଲୁ, ଏଇଟା ମେନ୍ ରୋଡ। ଏଇଟା ପ୍ଲାଣ୍ଟ, ଏନ୍ତା କିଛି ସୁନ୍ଦର ଜିନିଷ ବନେଇଛେ ଏଇଟା ବିର୍ଲା ବାଲା। କାଣା କହେମା, କିଛି ସୁନ୍ଦର, କିଛି ଅସୁନ୍ଦର ତାର ଚାଲିଥିସି ସବୁବେଲେ। ତ ଏଇଟା ମେନ୍ ରୋଡକେ ଆସୁନ୍, ସେ ଗାଡ଼ି ଘିଚି ଦମା ପୁରା 80ଥି, ଘିର କରି ପଲାମା, ଭୋକ କଲାନ। କାଁ ବୋଲୁଛ? ଥଣ୍ଡା ବି ଲାଗୁଛେ, ନାଇଟ୍ ଡ୍ୟୁଟି କରିକି ଆସିଛେ। ହଁ, ନାଇଟ୍ ଡ୍ୟୁଟି କରିକିରି ଆଇଛନ୍, ପିଲାମାନେ ଥକି ଯାଇଛନ୍। ତ ଗାଡ଼ି ଘିଚବା, କାଣା ଘିଚବ ଆଉ, ହେଇଗଲା। ସେନ ୟୁଟର୍ନ ନେବାର ଅଛେ, ବେଶୀ ଘିଚିଲେ ପଲଟି ହେଇଯାଇପାରେ। ମାନେ ଏନ୍ତା ଛୁଟିଆ ଛୁଟିଆ ଦୁକାନ ଗୁଟେ ଦେଲ, ଆରାମସେ ଘର ସଂସାର ଚଲାବ, ବୁଝିଲ? କାଏ ତମେ ପ୍ଲାଣ୍ଟନେ କାମ କରୁଛ କହ ତ? ଏ ଆଜକାଲ ଟୁକେଲ ମାନକେ ବି ପାରି ନି ହେଲା ବାବୁ। ମୋବାଇଲ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ତାଙ୍କର ବୁଆ ମାନେ କାଇଁ ଘିନି ଦେଇଛନ୍। ମୋବାଇଲ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଘିନି ଦେଇଛନ୍ ବୋଲି ଏକସ୍କନ୍ କାନେ ଚପକେ କରି ଯାଉଛନ୍। ହାଁ? ଇଟା ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଏ? ଯଦି କହିଦେଲେ କହେଲା ବୋଲବେ, କହ। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖ ନ, ଲଗେଇଛେ। ଲାଗିଥା ବେଟାକେ କଥା। କାଁ କହବ, ଏଇଥି ଲାଗି ତ ଆମର ଦେଶ ଉନ୍ନତି ନି ହେବାର, ଗାଇସ୍। ସବସ୍କ୍ରାଇବ କର ଗାଇସ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ। କାଣା କହେବି ଆଉ, ତମେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ ନି କରବାର। ଗାଇସ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କର ଗାଇସ୍। ତ କେନ୍ତା? ଭଲ୍, ସବୁ ଠିକ୍? ଆପଣ ମାନେ ଖୁସି ତ? ଗାଇସ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଆଗରେ ଇରେ କେନ୍ତା ସାଇଡ୍ ନି ଦେବାର। ଦେଖଲ, ଆମର ସାମନାନେ ଦେଖଲ, ସାଇଡ୍ ନି ଦେବାର କନିଏ। ଏନ୍ତା ଗାଡ଼ି ଚଲଉଛନ୍ ଗାଇସ୍, ତମେ କାଣା କରବ? ଆଉ ଢୁସି ଦେଲେ ଯଦି ଆମକେ ଡ୍ରାଇଭର ମାନକେ ଦୋଷ, ପିଟିକେ ଆଇବେ। ତାର ତ ଆଉ ଘେ ଆଗ ପଛ କରି କରି, ମୋର ହିସାବ ତ ଆଗ ପଛ କରିକି ନି ମରିଥିଲେ ମାରତି। ବୁଝଲ? ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡିଓ ଥି। ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ଭୂଷଣ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ଭୂଷଣ ଟିକେ ଅଟକିବାର ଅଛେ, ନାସ୍ତା ନେବାର ଅଛେ ଆଜ୍ ଗାଇସ୍। ଆଜ୍ ଅଲଗା ଖାଇବାର ଅଛେ, ଡେଲି ଟୋଷ୍ଟ ଖାଇ ଖାଇ ଥକି ଗଲି ନା, ଆଜ୍ ଅଲଗାଟେ ଖାଇବି ଗାଇସ୍। ତମେ ବି ଖାଇବ କା ଗାଇସ୍? 10 ଟଙ୍କାର ଘିନି ଦେବି କା ପକୋଡ଼ି ଗାଇସ୍? ଠିକ୍ ଅଛେ, ଗାଡ଼ି ଅଟକିଲା, ମୁଇଁ ଘିନିକରି ଆଇସି। ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ବ୍ରଶ ଫ୍ରଶ କରିକି, ଲାଇନ୍ ତ ନିନ, ବହୁତ ଗରମ, ବହୁତ ଗରମ ଅଛେ। ଲେକିନ୍ ନାସ୍ତା ଆଜି ଆନି ଯାଇଥିଲି ବଡ଼ କର। ଆଜି ଆନିଛେଁ ପଟରା, ଆଉ ଚନା ଝୋଲ ଅଛେ, ଖାଏମା। ତମେ ବି ଖାଅ, ଆସ, ମାର ଗପେ ଗପେ। ଖାଏମା, ଖାଇ ପିଇ ସାରୁଁ, ଏ କଥା ଲାଗ୍ମା। ବହୁତ ଗରମ ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ଲାଇନ୍ ନିନ ବିଲକୁଲ। ଉଫ୍। ରାତି ତ ଯେନ୍ ଲାଇନ୍ କଟୁଥିଲା କଟୁଥିଲା, ଏଖେନ୍ ବି କଟି ଯାଇଛେ। ବା, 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 ଗରମ। ହଉ, ଖାଇସି, ପିଇସି। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ଆମର ଦୋସ୍ତ ପାଖେନ୍ ପଲେଇ ଯିବେ, ଯେହେତୁ ତାଙ୍କର ଜାଗା ପଲେଇ ଆଇଲା ଲେଫ୍ଟ। ନାସ୍ତା ନଉଛନ୍। ହେଁ? दो है ना, एक संजय और एक के वो पांडे, पांडे। बाय बाय दोस्त, बाय बाय। मत ढूंढना अभी। क्या दोस्त, क्या लेके आए हो आज? आपका? मैं नाश्ता नहीं लाया। क्या दोस्त, क्या लेके आए हो आज? नाश्ता लेके आया आज। स्पेशल क्या है? पूरी और डोसा। पूरी और डोसा? हाँ। कितना पूरी और? और दो पूरी, दो डोसा। अच्छा, आपको अच्छा लगता है ये सब खाना? ये खाना अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उन लोग फालतू फालतू बना के दे रहा है लड़का लोग को। ये लोग को मैं बोलता हूँ कंप्लेन करो, उनका दम नहीं है। इतना बार कंप्लेन करा, वो एक इंचार्ज आया है, ये बाहुबली बना है, फिर पूछा है, चला गया। अभी तक कुछ नहीं होगा इधर। फिर यही ऐसे चलता है खाना। इधर ऐसे ऐसे कुत्ते के जैसा खाना देता है और कुछ नहीं है, क्या करोगे? ये लोग भी लड़का लोग को पैसा भी बढ़ाता नहीं है और मयूरभंज से लड़का इधर मंगा के काम कराता है, 9000 दे देता है, खाने को दे देता है बस। वो लोगों का पेट भर जाए तो हो जाए, तो हो गया बोलते हैं। वो लोग भी कंप्लेन नहीं करते हैं कुछ, ठीक है? कंप्लेन करेंगे तो वो लड़का लोग हट जाएगा। हाँ, कंप्लेन इधर करोगे तो सीधा ट्रांसफर, खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है? इसी बात से सब्सक्राइब करो गाइस, सब्सक्राइब जोर से करो, सब्सक्राइब। लड़का लोग का सपोर्ट करो। हाँ, मुझे सपोर्ट करो। मैं इधर 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएगा तो इधर मेस में मैं चलाऊंगा पूरा फ्री, फ्री में चलाऊंगा, ठीक है? तो इसीलिए सब्सक्राइब करो जल्दी। ଜର୍ଜ ତିର୍କି କେ ଦେଲୁ। ହଁ, ଜର୍ଜ ତିର୍କି। କିଏ ସେଟା? କାଁ ପାର୍ଟି ହେ? ପଦ୍ମଫୁଲ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖୁଛ, ଏଇଟା ପଦ୍ମଫୁଲ ବାଲେ କୁ ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍, କିନ୍ତୁ କଂଗ୍ରେସ କେ ଦେବାର କଥା, ତୁମେ ଏଇଟା ଫେଲ କରିଦେଲ। କହ। ଜଲଦି ଉତର, ଜଲଦି। ତ ଜେନେରାଲ ସିଫ୍ଟ ବାଲେ ଉତରାଲେ, ଇନ ଯିମା ଅଗର ନେ ନାସ୍ତା ଦେଇକରି। ବୋଲା ବାନ୍ଧେ ନାସ୍ତା ତ ଦେଇଛନ୍ ଫିଲହାଲ। ତ ଚଲୋ, ଗେଟ୍ ଖାପଲେ। ଟେନ୍ ଟେ ଟେଣେ, ଟେନ୍ ଟେ ଟେଣେ, ଟେନ୍ ଟେ ଟେଣେ, ହାଂ, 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 ଖସ୍, ଫସ୍, ଖସ୍, ହାଂ, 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 ଖସ୍, ହାଂ, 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 ଫସ୍, ହାଂ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ପଲେଇ ଆଇଲିନ ବଡ଼ମାଲ, ସାପଡ଼ା। ଗାଡ଼ି ଯେ ଗାଡ଼ି, ପିଆଜ ଗାଡ଼ି, କେତେ ଗାଡ଼ି, ଆମର୍ ଗାଁ ଗହଲି ନେ ଯେ ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ନି ପାଅ, କେତେ ଗାଡ଼ି କହ। କାଁ କହବ, ଗରମ ଏନ୍ତା, ଓ ହୋ ହୋ ହୋ, ମୁଡ୍ ଖରାପ ହେଇଯିବା ଗରମ ଦେଖିକରି। ଚଲ, କାଣା କହେବି ଆଉ? ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡିଓ ଥି। ଗାଇସ୍, ଏଇଟା ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆଇଲି କ୍ୱାର୍ଟର। ଦେଖୁଥିବ, ଅଣ୍ଡା ଟ୍ରେ ଆନି ଆଇଲି। ଅଣ୍ଡା ଟ୍ରେ ଆର୍ ଦେଖ। ଏଖେନ୍ ଗଲେ ସିଝାମା, ଟାଇମ୍ ହେଲାନ 10 ବଜିଗଲାନ। 1 ବଜେ କେ 12 ବଜେ କେ ରନ୍ଧା ସାରବାର ଅଛେ। ଜଲଦି ଜଲଦି ରାନ୍ଧଲେ ଯାକେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡିଓ ଥି। ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ନବ ଦାସ ଗଲି ପଲେଇ ଆଇଲି, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ବିଟିଏମ୍ ବାଇପାସ୍ ଆଡ଼ୁ ଆଏସନ୍ ରାସ୍ତା। ଆଉ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଦେଖବ। ସାର୍ଟ ପୁରା ବଡି କରି କରି ଆଇଛେ। ମାନେ ହେନ୍ତା କିଛି କାମ ନାଇଁ ତ, ବଡ଼ କାମ, ଜଣେ ପାର୍ସଲ ଟେ ଦେବା ତ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଇଛେ କମ୍ପାନୀ କାମରେ। ଇଟା ରୋଡ ଠିକ୍ ନି ଥାଇ, ଲେକିନ୍ ରୋଡ ତ ଏଖେନ୍ ଚକାଚକ ହେଇଗଲାନ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ବନ୍ଦ ସବୁ ଗୁଟେ ରମା କଲେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡିଓ ଥି, ଦେଖାବି ଆଗକେ। ଇଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବସି ଯାଇଛେ ନା, ଖାନା ବି ରେଡି ହେଇଛେ। କାଁ କାଁ ଜିନିଷ ତ ଜାନିଥିବ, କାଁ କାଁ କଥା, କାଣା ଅଣ୍ଡା ହେଇଛେ, ଅଣ୍ଡା ହେଇଛେ, ଏଟା ବି ଅଣ୍ଡା ହେଇଛେ। ଆଉ କାଣା, ଖାଇଦେମା ଏଖେନ୍। ସାମନାନେ କୁଲର୍ ଟିକେ ଇଆଡ଼ୁ ଲଗେଇଛନ୍, ଠିକ୍ ହାୱା ଦେବା ବୋଲିକରି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଖାଅ ପିଅ। ବି କେତେ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ? ହେଇଗଲାନ ଟାଇମ୍ 1:40 ଖାଲି ହେଇଗଲାନ। ଖାଇସି 10 ମିନିଟ୍, ଫଟାଫଟ 1 ବଜେ ବାହାରିକି ଯିମା ଡ୍ୟୁଟି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡିଓ ଥି। ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର ୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍। ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଇଟା ଆମେ ଗାଡ଼ି ଥି ଅଛୁ। ଖରା, ବହୁତ ଜୋର ଖରା। ମୁଁ ତ ଦେଖୁଛ, ଗମଛା ଭିଜାଲି ଆଉ ଉଡ଼ି ଯାଏ। ପିଲାମାନେ ତ ସବୁ ପଞ୍ଚିଂ କରି ଉତରି। ସିକ୍ୟୁରିଟି ଆଉଛେ ସେ ଭିତରେ ଦେଖ। ଗାଇସ୍, ଦେଖୁଥିବ, ଆମେ ଏଇଟା ବଡ଼ମାଲ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ। ଏଇଟା ସିକ୍ୟୁରିଟି ବାଲା ଦେଖୁଛ କେନ୍ତା ହଉଛେ। ଏ ମୋତିଲାଲ, କାଣା ହସୁଛ ହୋ ତ? ଆରେ, ହେଲୋ ଗାଇସ୍। ହେଲୋ ଗାଇସ୍, କାଣା ଖରା କେନ୍ତା ଦଉଛେ କହ? ଖରା ବହୁତ ଜୋର, ପୁରା ଗରମ କି ହାଲତ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛେ। ଖରାପ ହେଇଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଆମର କମ୍ପାନୀ ବାଲା ଏଇଟା ଦେଇଛନ୍। କାଣା ଦେଇଛନ୍ ଦେଖ। ପାନି ଦେଇଛନ୍। ହାଁ? ଏଇଟା ଦେଇଛନ୍? ହଁ। ଫ୍ରି? ଫ୍ରି। ବେଲେ ଏଇଟା କେତେ ମାସେ ଗୁଟେ ଦେସନ୍? 2 ମାସେ, 3 ମାସେ ଗୁଟେ। 3 ମାସେ, 3 ମାସେ ନାଇଁ, ଏଇଟା ଆଏ ଅଡିଟ୍ ଥିଲା ବୋଲି ନି ଦେଇ ତ? ହାଁ? ହେ ତ, ମୁଇଁ ଜାନୁଛେଁ ନ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖୁଛ, ସେଇଟା ଆମର ରୁମ୍, ହଳଦିଆଟା ଦିଶୁଛି, ଏଇଟା ଆମର ରୁମ୍ ଏ। କାଣା କହିବି, ଚଲୋ, ବାଏ ବାଏ। ତ ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ଏଇଟା ଭୂଷଣ ପାର ହେଇଗଲିନ, ବେଲ୍ ବୁଡ଼ି ଗଲାନ, ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ 7, 7:30 ହେଇଗଲାନ। ଜେନେରାଲ ବାଲେ ଫୋନ୍ କଲେ, ଯାଉଛେ ନେଇକେ। ଦେଖି ପାରୁଥିବ ରୋଡ଼ ଅଛେ, ଗାଡ଼ି ବି ପୁରା ଖାଲି, ଗାଡ଼ି ବି ପୁରା ଖାଲି ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଚଷମା ବି ଲଗେଇଦେଲି। ଆଉ କାଣା, ସିଧା ତ ଯିବା, ପହଞ୍ଚିବାର୍ କେ ହେଇଗଲିନ। ଏଇଟା ପାଖକେ ତ ହେଇଗଲିନ। ଆଉ 5 ମିନିଟ୍ ସେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ପହଞ୍ଚି ଯିବି, ଆଉ କାଣା। ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡ଼ିଓ ଥି। ଗାଇସ୍, ଦେଖୁଛ, ବଏଲଗାଡ଼ି ନୁ କେନ୍ତା ଥପ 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 ପାଏନ୍ ପଡୁଛେ ଯେ କହ। କରୁଛେ ଗାଡ଼ି। ଆମରଟା ଯେ ଦୁଇଟେ ପେ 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 କରବା। ଏନ୍ତା ଉଡ଼େଇ ଦମା ଆମେ ବି। ତ ଚାଲ, ଦେଖଲ କେନ୍ତା ବଏଲଗାଡ଼ି ପାଏନ୍ ପଡୁଥିଲା। ଆଉ କାଣା କହିବି ଆଉ। ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଗାଡ଼ି ଯେ ଗାଡ଼ି, ଗାଡ଼ି ବି ପିଲାମାନଙ୍କର ଇଫାଲେ ବି ଗାଡ଼ି ଲାଗିଛେ, ଦୁଇ ଆଡ଼େ ଗାଡ଼ି ଲାଗିଛେ। ମାନେ ଯେତେ ଗାଡ଼ି ଆଇବା ହେତେ ତ ପ୍ରେସର ପଡ଼ିଛେ ଆମର କମ୍ପାନୀ ଉପରେ। କମ୍ପାନୀ ଉପରେ ବୋଇଲେ କାଣା, ପିଲାମାନଙ୍କର ଉପରେ। ଆଉ କମ୍ପାନୀ ତ କାହିଁ ସେନ ରହେଲା। ପିଲାମାନେ କରୁଛନ୍ ଯେ ପ୍ରେସର ପଡ଼ିଯିବା ନା। ମ୍ୟାନୁଆଲ ଚଲିଯିବା ବେଲେ ଇଆଡ଼େ ଯାଇ ଲାଗ୍ବା ଖରା ଥି ବି। ତ ଇଟା କଥା ହେ। ଆଉ ଟ୍ରକ୍ ବାଲେ ବି ଆଚ୍ଛା ଚଲଉଛନ୍, ଲେକିନ୍ ଏତେ ଗରମ ଥି କହ ନା, ଏସି ଫେସି କିଛି ନି। ଏଥର ନୂଆ ଗାଡ଼ି ମାନକେ ଭାଇ ଏସି ଦଉଛେ, ଆଗଲେର ଗାଡ଼ି ମାନକେ କାଇଁ ଏତେ ଏସି? 10 ଚକିଆ ମାନକେ। ତ ଆଚ୍ଛା ଚଲଉଛନ୍, ଘୋର କଥା ହେ। କାଁ କର୍ମା ଆଉ କହ, ଛୁଆ ପରିବାର ପୁଷବାର୍ ଲାଗି ତ ଚଲେଇକେ ଲାଗ୍ବା। ତ କାଁ ଆଉ, ଦେଖୁଛ, ଦୁହି ଫାଲେ ଗାଡ଼ି ଲାଗିଛେ, ଆର ଫାଲେ ବି, ଇ ଫାଲେ ବି। ପ୍ଲାଣ୍ଟ ତ ପହଞ୍ଚି ଗଲାନ, ଆଉ ଟିକେ ଅଛେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ବନେ ରହ ଭିଡ଼ିଓ ଥି। ଗାଇସ୍, ଜାମ୍ ଦେଖୁଥିବ, କେନ୍ତା ଜାମ୍ ଲାଗିଛେ ପୁରା ଭୂଷଣ ନେ। ପୁରା ଜାମ୍ ଲାଗିଛେ କେତେ ଦୂର କହ। ଏଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ଓଭରବ୍ରିଜ୍ କରତା ବେଲେ ଏତେ ଜାମ୍ ନି ଲାଗତା। ସରକାର ବି କାଣା ଆଉ କହେବ, ଯେନ୍ ସରକାର ହେଲେ ବି ଖାଲି ଟାଇମ୍ ବାଇ ଟାଇମ୍, ନା ହେଲେ ଚୁଚାତା। ତ ଆମେ ଇଟା ନାଇଟ୍ ସିଫ୍ଟ ବାଲେ ଯାଉଛୁଁ, ଦେଖୁଛ, ତାର ଏଇ ର ଲାଇଟ୍ ଜାଲୁଛେ। ଏଇଟା ନାଇଟ୍ ସିଫ୍ଟ ବାଲେ ପିଲାମାନେ ଯାଉଛନ୍, ଦେଖୁଛ, ସବେ ବଇଛନ୍। ଚଷମା ଲଗେଇ ଦେଇଛନ୍। ଏଖେନ୍ ଗୁଟେ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଛେ। କାଁ କହେବ, ଆଜି ତ ମୋର୍ ଗାଡ଼ିକେ ଏଖେନ୍ ଗୁଟେ ଢୁସେଇ ଦେଲା ପଛ ଆଡ଼ୁ। ପଛେ ଦେଖାବି ଉତରଲେ। ଚଲ, ବେଶୀ କିଛି ହେଇନି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ବି ରେକର୍ଡ କରିନି। ଲେକିନ୍ ପଛେ ଦେଖାବି। ଗାଇସ୍, ଆମେ ଘରେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ଏଇଟା ପିଲାମାନେ ଲିଭିଂ ଦଉଛନ୍, ଦେଖୁଛ। କଥା ଲାଗୁଛନ୍ ଆନ୍ଧ୍ରା ସାଙ୍ଗେ। ଆନ୍ଧ୍ରା, ଝାରଖଣ୍ଡ, ମୟୂରଭଞ୍ଜ ତିନିଟା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଅଛନ୍। ଲିଭିଂ ଦଉଛନ୍। ଲିଭିଂ କାଣା, ଅତକା ଭାଷଣ ମାରୁଛନ୍। ଇଟା ଆମର୍ ଗାଡ଼ିକେ ଢୁସି ଦେଇଛନ୍, ଇଟା ଦବି ଯାଇଛେ। ରାତି ତ ଜନା ନି ପଡ଼ବାର୍। ଦିନ୍ ମାନ ଭଲ୍ କରି ଦେଖାବି। ଟ୍ରକ୍ ଟେ ଢୁସି ଦେଲା। ଟ୍ରକ୍ ଗୁଟେ ଢୁସି ଦେଲା। ତମେ କାଁ କରୁଛ? ମୁଇଁ ଶୁଏ ହୋ। ଶୋଇତାଅ କି ନି ହୋ? ଗାଧିଛ କି ଗାଧେଇଛ? ଗାଧିଛେ, ଏଖେନ୍ ଏଟା ଗାଧିଛେ। ବିନା ଲାଇନ୍ ଥି କେନ୍ତା ଗାଧଲ? ବିନା ପାଏନ୍ ଭରିକି ରଖିଛେ। କେନ ପାଏନ୍ ଭରିଥିଲ? ଟାଙ୍କି ନେ ଭରା ହେଇଥିଲା ହୋ। କେନ୍ ଟାଙ୍କି ନେ ହୋ? ପାଏନ୍ ଟାଙ୍କି ନେ ଭରା ହେଇଥିଲା। କେନ ପାଏନ୍ ଟାଙ୍କି ଅଛେ? ଉପରେ ଅଛେ, ଉପରେ ଅଛେ। କାଁ କରି ରଖିଛ? ଚଲ, ଚଲ। ମଶା ଧୂପ କାଠି ଟା ଦବ, ମଶା। ମଶା ଧୂପ କାଠି ଆମେ କେନୁ ଆନମୁ? ତ ଦେଖୁଛ, ଅଧା ରାତି କିରା ମଶା ଧୂପ କାଠି ମାଗିକି ଆଉଛନ୍। ମୁଇଁ ଶୋଇବି କି କିରା ମଶା ଧୂପ କାଠି ଦେବି କହ? ହେଁ? ଏଇଟା ଗୁଟେ ଭଲ୍ କାମ କରୁଛନ୍? ଦେଖୁଛ, ଆମର୍ ମଣ୍ଡଲ ଭାଇ ଯେନ୍ଟା ବୁଲୁଛନ୍ ଅଧା ରାତି ହାଫ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ପିନ୍ଧିକରି, ଇନ ବଡି ଦେଖଉଛନ୍, ବଡି। ପେଟ୍ ଅଛେ ମାନ୍ଦଲ ଲେଖେ ଆଉ ବଡି ଦେଖାଲେ କାଁ ଲାଭ ଦେବା କହ? ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ବାଏ ବାଏ ଦୋସ୍ତ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।